جتنا لوگ میکوں پیار کریندے ہن، شاید ہی کہیں کوں کریندے ہوسن۔ اڄ میݙے واسطے گفٹ آیا لاتھے ہک پنڈ اچوں، دیہات اچوں۔ ہݨ تساں ݙسو ایندے اچ کیا ہے؟ پہلے تساں کمنٹ اچ ݙسو، ولا کھلیساں۔ ایندا سائز ہی چیک کر گھنو۔ بھاری ہے۔ ایندے اچ کیا ہے؟ تے نال اوندے اے ہے، اے میں تہاکوں کھول کے ݙسا ݙینداں کہ ایندے اچ کیا ہے۔ اے ہے سئیں، ایندے اچ ہن لیموں، لیمن، نیبو، اے، ٹھیک ہے۔ اے سئیں آئے۔ تے ایندے اچ تساں ݙسو کیا ہے؟ ہݨ کمنٹ کرو تے ولا میں ایکوں کھولاں۔ کر گھدے وے کمنٹ؟ ہک دفعہ ولا تسلی کر گھنو کہ ایندے اچ کیا تھی سڳدے۔ ساڳ تھی سڳدے، چاولیں دا آٹا تھی سڳدے، ٻاجھری دا آٹا تھی سڳدے، کوئی فصل تھی سڳدے، کوئی فروٹ تھی سڳدے، کیا تھی سڳدے؟ کمنٹ کرو۔ ٹھیک ہے؟ تسلی ہے؟ چل ہݨ کھلیندے پئے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کہ ایندے اچ کیا ہے؟ سارے بھائی ہن، اتھاہیں راہندن، تے انہیں دے زمین جو ہے، انہیں کہ امتیاز دی ہے تہاݙے واسطے۔ ہک دفعہ ولا ݙسو ایندے اچ کیا ہے؟ تسلی کر گھنو۔ چل، اچھا، مزے دی ڳالھ ہے، میں ہݨ ݙیہدا پیاں کہ ایندے اچ کیا ہے۔ آؤ جی، اتوں ݙکھاؤ۔ اے ہے۔ ہݨ تساں ݙسو ایندے اچ کیا ہے؟ ݙسو، کمنٹ کرو۔ چلو شاباش، جلدی کرو، کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایندے اچ کیا ہے؟ بلکہ تاں نشانی اتے لاتھی اتے۔ ہاں، ولا تہاکوں پتہ لڳ ڳیا ہوسی۔ چلو کمنٹ کر گھدے وے۔ آؤ ہݨ تہاکوں کھول کے ݙکھیندے۔ اے ہے سائیں گفٹ۔ اور اے گفٹ ہے، ماشاءاللہ، کیا ہی بات ہے۔ تازے درختیں دے اتوں تٹے ہوئے تے گفٹ ہن۔ ویسے تے انہیں کوں دھو کے کھویندے، لیکن کیونکہ تازے ہن، انہیں چ دیہات دی دھوڑ، مٹی تے ہوا شامل ہے، لہذا میں ایکوں بغیر دھوتے کھاوݨا چاہنداں۔ جتنا وی پھل ہووے نا، جیڑھی شے وی ہووے، جتنا تازی چ مزہ ہوندا ہے نا، او ماکھی ہووے، او پنڈ ہووے، او امرود ہووے، او مالٹا ہووے، جیڑھی دکان وچوں گھن آنا اوندے اتے او کائنی ہوندی۔ حالانکہ کچا کچا لڳدا پئے، لیکن ایویں کولا ہے فوم والی کار، جیویں بندہ مکھݨ کھاندا ٻیٹھا ہووے۔ کیا بات ہے۔ الحمدللہ۔ چنڳا اتنا لڳدا پئے۔ میں ویڈیو دے درمیان ہی۔ کیسے لڳا گفٹ؟ میݙے نال علاقے لڳدن۔ پنڈی گھیپ، اٹک، چکوال، سیالکوٹ، جہلم، گوجرا، اے نال لڳدے نے جو نا۔ مری وی ہے۔ تساں ݙسو، اے انہاں علاقیں چ ہے؟ اے کیڑھے علاقے چ ہے؟ ہݨ اے تاں ݙس سڳدے ہو، اتنا تاں تہاکوں پتہ ہوسی بھئی امرود کتھاں تھیندے، اور اے جیہاں امرود کتھاں تھیندے، اے تساں ݙس سڳدے ہو۔ اے آئے سئیں گفٹ، اے انہیں دی محبت ہے، اسپیشل بݨوا کے اڄ ݙے ڳئے۔ انہیں دی محبت ہے، اللہ پاک انہیں کوں سلامت رکھے۔ شکریہ بھائی جان۔ انشاءاللہ اے گفٹ دا سلسلہ جاری رہسی۔ میں وی تہاکوں گفٹ ݙتا ہامی، ولا تساں ݙتے، ولا ہݨ میں ولا ݙیساں، ولا تساں میکوں ݙیسو۔ اے چس آسی۔ بہرحال، ایکوں ونڈیندے ہیں۔ کجھ میں گھر ݙیوا بھڄینداں، کجھ تاں اپݨے اسٹوڈنٹ کوں کھوینداں، کجھ تاں اپݨی ٹیم کوں کھوینداں۔ اے تازہ ہے نا، میں آہداں سارے کھاون۔ اے نہ کہ میݙے گھر ونڄے، اے سارے کوں کھویندے ہیں، انجوائے کرن سارے۔ اور تساں کتھوں ویڈیو ݙیہدے پئے، تہاݙے علاقے کیا تھیندا پئے؟ مطلب کیا ہے، مالٹے، امرود، پنڈوں، ساڳ، کیڑھی شے ہے؟ اوندی تصویر بݨا کے کمنٹ وچ بھڄیسو۔ اگر ساکوں پسند آیا، ولا اساں آرڈر کریسوں۔ وت تساں ساکوں بھڄائے، پیسے نال منگویسوں، گفٹ کائناں منگویسوں۔ گفٹ تے میݙے چاہݨ والے بھڄیندن نا، ہر بندہ تھوڑی نا بھڄیندے۔ وسدے رہو، جے میݙے کنے اسلام آباد آوݨا ہووے، آؤ، تہاکوں چائے پلاؤں، تہاکوں نیبو کھواؤں، تہاکوں امرود کھواؤں، تہاکوں شلاجیت کھواؤں، تہاکوں ماکھی کھواؤں، تہاکوں دیسی گھی کھواؤں۔ وسدے رہو، سلامت رہو، تے جزاک اللہ۔ کیویں ہے یار؟